Pa Pathen thangvah cheh utin, Pakai Jesu Christa minin ahung jouse nabonchauvin salam kahin pe e. Thu tam seilouvin, kahoulim nomna chun pan jeng le kati ahin. Mi tamtah kachunga lunghangin. Telephone a kakihouna uva, eika khum khum jong aumin, eilunghan khum jong aumin, chule eihouse jong aumin. Ahile kei le kakikhin pon. Ahinla, Pathen phatsah ahin tin, ajou le kahung pot dan chu seinante. Pathen katahsan e. Ibon uva hi Pathen tahsan cheh ihiuve. An tuchung thuboiya kona hin, koi hin ichan geiya Pathen atahsan ham ti hetchetna khat ana kahe. Koima kasimmo nai poi o. Pastor ho koma jong, pastor hung pot loi in eiti ho koma jong chu Bible thu thuinga kisei, ngainom dinga kisei ahipoi, man dinga kisei ahi, kati khum jong ahung kipon. Koi chu i-oimo pon, ahinla thil hen thu itah jeh a chu, hitoh chu um ahi. 2023, tukum kumbul New Year nia chun, Pathen a katao uva ahile, Pathen in eihoulimpina a kahet Bible chang aumin. Hichea Pathen in eihoulimpina a kahet Bible chang chu Isaiah bung 43, chang 1-na a pat a chang 7 ahin, chang 4 gei. Hiti hin asei e. Tun, Pakai Pathen, Jacob nangma nasempa Pakai Pathen in hitin asei e. Chule nangma navouso sempa, Israel nangma navouso sempa Pakai chun hitin asei e. Kicha hih in, keiman kahuhhing nahi, keiman namin a kakou nahi. Nangma twi lah a nache jongle kakilhonpi ding, chule luipi nanoh teng jongle atwi in nachup lou ding, chule mei lah a nache teng jongle nakah lou ding, meisa chun. Chule meikong jeju chun naleu gep lou ding. Ajeh chu keima na Pakai, na Pathen, Israel mithengpa chu kahin, nahuhhingpu chu kahi. Hia chu keiman Egypt jong chu nangma lhatna kapeh ahin, keima nangma Pakai Pathen chu kahi, atin. Kasim le, kalung among lheh jengin, nom kasa lheh jengin, tukum kumbul New Year ni chun. Kanu koma, kati Bible chang pi hi, Pathen in atum beh eihoulimna, eihoulimpina tabang atin, computer katat doh in, kanin lhonin chinpha poh dingin kakisei lhonin. Aman ichan a poh am poh lom chu kapon, aman vang Thadou pao asim ahin, ken English a kasim ahin. Hiti chu kalungmonpi lheh jengin. O, Pakai in ibang tah a eingailut ahi o. Tuchung boi hung lhun ding hi eiki helou, Pakai in vang ahe. Hia chu twi lah a che jongle chun twi in nachup lou ding, mei lah a nache jongle mei nakah lou ding. O, tuchung ipi kisei nahi o, ti chu kahung hedoh in. May tarik 3 nia kona boina hung um ding chu ken le hepha lou hen. Eisempa Pathen in la het jeh a hita hi, lhamonna eiseipi masa ahi ti kahe nai le, kakipah lheh jengin. Hiche chun, phat chu ache che che na hile, ani het lou ahin. April 28 ni chun, ISTV ten group discussion na dingin eitemun. Ken jong, henge hung nange kati. Amaho jong ani kigouvin, Meitei la asun penu, Khaidem Mani toh, athouva. Amani chu kajet kavei ahi tousah uve. Hiche chu Meitei hon Kuki ho foreigner po nei tiuva, newcomer po nei tiuva, hiche khu adih poi. Nahet nom uleh, Meitei leng masapen Nongda Lairen Pakhangba chu Kuki hon apanpi jal le leng chang ahi. Tia banban in kasei. Chule nahet nom uleh, Meitei lengpa, leng ho khu khat seh seh ahipon, abana bana ahung leng chang theina diuva kithopi ji chu Kuki ho ahi, lekhabu hiche hiche hiche. Lekhabu ho chu kasei chi chi e. Ale aban kit na, Chandrakirti lengpa, Kamhao galsatna a che a kilhonpi jong chu, Meitei ho sangin kihou katam jo ve, kapu teu. Chule gal alal phat uva, Kamhao ten alu la ding laipi chu, Kuki hon hung houdoh uva, in lang hung puilut kit u ahin, chule, Gundung a gal kai thei ni diuva, Chengleidoh a chu kapu, keima pu lamkai ahi. Chule Kangla kilai a jong khu kapu apang e, Patong, Salam Patong ite ama min a kon in kapu Patong pang ahin, chule Meitei lengpa chun sum jong ahin pen, asum jong kahin choi e, sum jong kavetsah e. Ibola, ibola nanghon, iti ho hi, keiho foreigner po nei tiu ham. Hichu kakihouna u ahin. Ahin, hitabang a hung lhung ding chu kihe masa lou. Pathen in vang ahet masa jeh a, boi masang khel khel, April 28 nia chu, hitia chu theina phat chu eipe ahi tin kasangin, Pathen kathangvah e. Ale, May tarik 1 hung lhung tan, kaloinu mit aphat lou jeh a, operation kibol ngai a, kachapa, Aizawl a um, ama jong chu anu operation kibol ding jeh chun ahung in. Anu operation chu tarik 1 nin kabol un, tarik 2 ni chun kachanu Boinun, anu chu hospital a pui kit in, hiche atumna ho jong chu aga lham in. Tarik 3 nia chu Boipu, kachapa chu kile kit ding agot le ahung khose in, ache tapon. Ache lou phat chun, Hepa, nangma birthday la nakimang talou, nang birthday toh, kanu operation phat success ahi jal in, hotel a an nekhom ute, atiuvin, kachanu le kachapa ahung kiphatsah lhon in, ka inkou uva, kachanu chun, kachanu chu, Game Village a um ahin, in akisah uvin, loan alauvin, apasal toh. Hahsatah a in akisah doh ahi. Chule ama chu Johnson a khu lecturer a pang ahi. Ale ama chun a car ahung tol in, ka inkou uva chu ama chun car eipon, hotel a bu kaneh uleh, kaneh pettah uva chu WhatsApp kavet na hile, Kuki le Meitei akidou tai. Hoiha, hichepi hi. Kile loi ute, kile loi ute, in lhung loi ute, ti. Kachate chu kasei in. Kachapa chu le imacha khoi hen hel a, counter a chu um nalai. Hung loi un, hung loi un, kati. Kachanu chun, kei ihung drop ma, Game Village langa che dinga um chu, Boinu che da ta. Thu pha tapoi kati. Ihung thah in. Ihung thah chu, in kalut lut nu le gate kalut lut, gate kakam man ham ham in. Hung attack oi tan. Pogui, pogui e. Ale gate kana kam man jeh chun gate chu aphu hong jou tapou. Aphu thei tapouvin. Ahin light vang chu akhen se uvin. Hicha chu kamu chu. Kachanu bang chu ana pot man hen lang hile. Mi ijat gari a kai lha uva. Acha, anu khen louva atha uva. Chule numei ho pasal po rape abol uva. Tuku tung kithang hiche ni mama, hiche ni mama a chu Langol langa kona hung pot ho mi ijat atha tauvam, car ijat ahal tauvam ti kaga ngaito hile. Pakai, nei thutep e. Tui lah a nache jong le tuiyin chup lou ding. Mei lah a nache jong le meiyin kavam lou ding eiti, adih behseh katin Pathen kathangvah e. Hitabang chu kachanu chu ana pot man mong mong le achate ni toh ipi lo ding, katibung dap jeng jin. Pathen kathangvah e. Hiti chun boina chu hung kipan in ahile, aboi chu aboi le jeng in, vangphat umtah in, ka inhengpa T T Haokip. Mi bol thei in het cheh u hi. Sepai lang, hoi lang lang contact abol in. Hiche chu achal thei tapouvin. Ahile hiche chu, chuti tadi tan tin. Ahile eiho lang hin ipi hung um kit tam. Lamka lang keu seh hilouva, Kangpokpi langa. I lamkai ho, i mi ho. Namdang khu, i ham te khat a thupi asei ding ahile, lamkai angan se ding. Eiho, akiman man in sei jeng ho ihiuve. Wa che man mi phin se jeh uva i thi amun. Hita chu ipi hung kisei ham. Koiman chamthu sei thei lou ding ahi. Chamthu sei sei chu tha ding, aji toh, acha toh. Kap tha jeng ding ahi ti. Hiche pet chun, Meitei ho lamkai ho khun phone hung bol uvin. Ai tapoi, kihou lou khoh tai, chamthu sei lou khoh tai. Ha sei na hung sei. Ahile, Kuki sunga lamkai ho number neipe in ati. Kape ngam tapoi. Pe jongleng, asan lou ding ti chu kahet a. Nom kasa poi. Ahile hiche cha hin. Tun seidoh tang ti. I lah uva kana sei lou. Delhi a khu senior citizen ho, boi chungchang a hi kihoulim dinga team hung nei. Ka kingaito le, I mean, chamthu sei sei chu kap ding ahi ti. Thu ngai louva ka che in chu dih thei ding hinam ka ti. Ahivangin la ka nu toh ka chapa toh keu, chamthu sei a chu, chamthu sei jat a chu, Pathen hol lam ahi bou ka ti in. Henge ka hung ding ka ti in, ticket ei kapeh un ka che. Delhi mun a, amun kiseidoh lou mun khat a. Tua vanga kikhel tan sei thei ahi tan a ho pon. India International Center. Hiche a chun ka kikhom. Meitei ho chu aching athem tamtah ahung un. Eimi lang vang chu akou u ahung lou jong koima ahung pon. Ahung khat vang chu Kim Gangte ahung. Ka hung kihou uva ahile, ahipoi, ahi tia sopi kihi a. Ipu ipa khang a hung kiumkhom a. Avetsahna tah mona sei chu, sohkha jam jong khu sohkha jam hilou ham, ti kit khun hung seidoh un. Chule kihe lou lou tamtah seidoh un. Lekha them jeng, history them jeng ahi. Hiche ho lah a chu, jeh langa pasal khat vang chu agum chimin ti sei chu. Apao chu agum dan dan chu. Imit chu thalpi kikap lum jeng khat. Ahila kihouna chu ima kisei ti pu. Kei jong ka dingdoh in. Ka sopite ho, ja um lamkai ho, ka seinom chu, tia ajo a ka sei, lengte khang a kipatna a ipu ipa te ven, lengte ahung panpi dan ho jong chu ka sei, ka sei, ka sei in. Meitei lengpa, Leishemba Sanajaoba koma jong seipeh un. Ken vang ama koma seina ding means ka nei poi. Meitei tua Chief Minister pa koma jong seipeh un. Ka pu ka pa te ven, Meitei ho khovah tah in ahung panpi uva. Meitei lengpa koma na sei diu chu, Chandrakirti lengpa chu Kamhao te kona huhdoh chu ka pu te ahiuvin, leidoh peh chu kei pu ahin, lamkai na. Ahile tu hin, Chandrakirti lengpa ahin, Hera Chandra ahin, Chaurajit ahin, Gambhir Singh ahin, chule Joy Chandra ahin, Amaho lhagao chun tua Meitei leng ahilou le nangho hi, nachung uva lunglhaina dem nei bol nau hi, kati. Paper jong ka pe. Mi jouse vang ka hom pon. Ka son thei domdom, ginchat domdom chu paper thum le li chu, hiche kati. Mipi a ding ka hom poi, paper present ding a ei kikou jong ahipoi, ka pona jeh a, ka ga sun ahin tin, copy ni le thum chu, ka ga hoppi in. Ahile ka thusei chu ka sei jou phat na, hilanga agum lheh jenge, ka mitchang thalpi la kap tang kati pa jong chu, ahung phei in, ei chibai, Pabung. Sap khang na siko, toina pao phao na siko, a number jong ei pe, kei number jong ka kila e, ahivang la kiphone to deh poi. Ahile, vai nunga, tunung hin, na lah uva amu jong um sao so uvin nati uvin. Keiman sappao a ka sut chu Meitei pao thengsetna hung ledoh un. Ijemchanpi ahung bel a um. Ahung bel a mu va ka he lou va sei khat nu chu. Meitei hon, tahsan tah ana jui pau. Biren, Meitei theng ahi poi. Kashar mi ahi bouve. Hito chu ken ka he ve. Hito jong chu hung bel a mu. Hita chu lekha hung them. Amu jong nom ke ko di ve. Ka ve na hile, kei min jong a sun poi. A Meitei ham, eimi ham, ko ham. Eimi vang hiding ka gingcha pon, hiche hung sun pa chu. Ka lekha sunna kona hung pansa a, hitabang a hung sun jom pa chu, eimi hiding in vang ka gingcha pon. Ka kisei pan na ka ge, ka sei e pon. E hola, hitabang a Meitei pau gil ta hung hiding chu, eimi la a. A um ding a ka gingcha pha lou e. Meitei ho khat chu hiding nan ahi. Aman ahung sei pen chu, Kangleipak ki Kanglei cha singda thamba va phom khara. Um ke ku ve ta lam ka. Hita chung ya ahi. Hita chu mipi hi ita bagin so sang jong le, a het hiam vang a um ve ti chu sa chu na kimu ti. Pathen ka thangvah in. Amen. Ale sa ko na chun. Delhi a ka um sung a chun. Telephone call hung in. Reverend Prim Vaiphei chu na hi, Eastern Command in na kimupi nom e. Eiho North East India gamkai a sepai la a chungnung pen pa, Solam gamkai a head ahi. A luchang pen pa ahi. Ka kingaito le ipi ati le kei pen ta a ching a thim hi a la. Eastern Command pa nei ko ging pi chu nok dam dam lo dam ti hi. Ka kisum le le. Ahivang in la Pathen in phat pha eipe jong himo lo ding ka ti in. Kei di hi a ko me ka ti le, na hung lhun te a ti kit. Ka hung lhun lhun na chun, ka kisil jouvin, ka changa che ding ka kisong pon, ka hung lhung tai ka ti, ka chapa Samuel koma, ka che khom de ka ti, aman ahi nai a ti. Hiche chun, eipui dingin convoy, gari sagi aman stall. Hiche chun eipui lou na. Meitei ho la a, Binoi koi jam jong a ko un, kei jong ei ko. Meitei pa chu a kimupi masa in, ani na kei ei kimupi. Kei ei kimupi na ken ka sei chu, tarik 3 ni a kipan tuni chan gei a, Meitei le Kuki a kidou ve kiti hi, Meitei le Kuki ahi poi. Meitei ho hi, State Force in a panpi ahin, keiho vang ei panpi ding ka nei pouve. Nei ko chu ka kipah e, nangin nei huh lou le, ei huh ding ka nei pouve. Government in ei kap u hi, ei dou u hi, na vet nom le ka ti in, in halna uva, commando ho jaona, in hal ho chu video themkhat ka nei, hichu ka vetsah e. Aman jong nom mo sa. Chu, a nam chu ka sei, a kho a la ong chu, a list pat a ka pe. Hichen kei kho jong a ja ve, salam patong ta ka kho hi chu, tick mark ka bol in. Aman hita sei, kei jong North East India mi ka hi. Bol thei bol ding ve. Chamna dingin pan ka la ding ti. Ale, hiche ding u chun ka hung kile kit tauvin. Pathen lungset jalin, sei ding ka got chan chu, a lamkai pen pa koma chu ka ga sei jou tan, ka kipah in, Pathen ka thangvah in. Ale, hiche chu tarik 23 ahin, 28 ni a chun, Sugnu a, commando ho le sepai ho kikap to ve. Chule tuni chan gei a hi, Jahania pal le na kikap na jeng uva jong chu, ahung teng u le, commando ho pang le pang lou le, sepai ho, i gollhang ho koma, keihon kap masa nauving ati ji. Hia chu Pathen ka thangvah e. Ka hung pot lou jeh a ka sopi hon ei phin phin jong leu, ei han kum kum jong leu. Pathen in vang man dinga lom lou hi jong le, imacha hi jong le, Pathen vang ka chi ka nam dinga eiman le ka mun ahi. Ka len lama dinga eiman le ka mun ahi. Pathen ka thangvah e. Hiche adih tah a sei ding hi, tu jou chu ka sei jong hi danger thu ahi. Ahivang a tao dinga hung hi vin, ana mo sei sei dinga jong ka gingcha pon na. Hiche chu ahi, hiti chun, ka sopi ho. Ei oimo lheh jong leu, ajam doh lak chun ana pang leng, tua ka pan ho chu ka lu thei lu hel di ka ti ni le, ya chu Pathen ka thangvah e. Aban kit na ka sei nom chu New Lambulane. Imphal sunga khun ei mi veng phabep pi i nei un. Eiho hi phung le chang ngaina ho i hi. Oh, hiche hi Kipgen kho hi. Im dan ka sei o. Kipgen kho hi, Kipgen ho chu kinei sa di be ta. Lunghang, lunghang hi vin na o. I hi nau ka sei. Hita banga chu phung le chang a Kipgen ho i hi vin. Imphal sunga i veng ni ho jong khu, Khongsai veng kihal ta. Haokip veng kihal ta, Vaiphei veng kihal ta, Paite veng kihal ta. New Lambulane, phung min polo. Namtin chen khom na. Hiche vang chu um a. Ahung bulu pet a vang kai, Pakai lhacha kei ka na um a, Pathen in ei hoi jal a, a gate ho chu ka na kha man a, ka in a hal lou thu. Ahi chu Pathen in ei ven na, ajo a Bible ka sim chu ahi kit ta. Pathen ka thangvah e. Ale, mi ijat ham, tusit na toh in, athi na mang in. Ale, cha chu, kei lunggel a, Imphal sunga ahung bulu masapen u chu New Lambulane. Ale, imacha khoise behseh man pouve. Akhoise na chu car thum ham chu ahal se uve. Chule scooter, ya khan chu ahal se uve, in vang ahal man pouve. Ale, ka kingaito le. Tuni chan geiya hal lou hel a, bit keiya um chu New Lambulane. Ka kingaito. New Lambulane. Eiho lah a, phai sunga ana cheng masa chu Old Lambulane ahi uvin. Hiche masang lai chun Old Lambulane i sopi ho chu jin lhun na thei behseh ana hi pouve. New Lambulane hung i phat in vang in, thinglhang pa kijin lhun dan a kon a kilhung thei tou te. Aban kit na, hiche New Lambulane hi i khopi u dan in ahung um e. Aban kit na ka in tam lai ta, Independent Baptist Church khu phai sunga eimi houbung masapen ahi. 1960 langa houbung khu ana kiphutdoh ahi ta. Aban kit na chun, houin vang ta chun, tuna um talou ka ve pa Reverend Doctor Holngam in a um e. Aban i che phei kit le, VBA, Vaiphei Baptist Association ho houin a um in. I hung kile hei kit nin, First Street le Second Street i ga jot man a hile, Pakai lhacha Reverend Doctor Lalpi in a um in. Abana, i hung i tung le hung kit na hile, Reverend Minthang in a um in, abana, EAC ho houin a um in, amai lai ta a, i sopiu Gangte ho in a um in, aban kit i che le, SN Gangte, Reverend SN Gangte in a um in, aban ta a chun UPC Church a um in. Ta chu i che peh kit na, First Street i ga jot phei a kit na, i ga jot phei kit na hile, Hmar ho Church a um in. I hung kile hei kit na, lampi chu i che kit na hile, Pakai lhacha, i ma hi jong kei in a um in. Aban kit na, Khuga Sadar Presbyterian ho houin kaikhom na um in. Hiche chu Third Street na i hung lut kit na hile, Pakai lhacha Reverend Satkhothang in a um in. I hung phei kit na hile, RC ho kaikhom na um in. Hiche chun, Third Street chu che peh peh louva, i hung kivei hei a hile, Presbyterian Church ho houin lentah a um in. Aban i che phei kit na hile, EFCI ho houin a um in, Imphal Church a um in, chule Pakai lhacha Chungthang Thiak in a um in, Pakai lhacha, chule GBA, Gangte Baptist Association in a um in. Hita chu New Lambulane sunga khu tuni chan a bit keiya um khu, houin 12 e. Aban kit na, hiche muna khu Pakai lhacha in neiya chen den, get e. Hito ka ga ngaito a hile, hiche a hi Pakai in New Lambulane hi special tah a ei chinpi un ka he. Hiche chun chon na chun, keiho jong phatah in ei ching tup un, 24 hours sepai in ei ching e. Police a kitahsan poi, Manipur Rifle a kitahsan poi, India langa kol ho hilou. 24 hours phatah a ei ching tup u hi in, kipa um kasa, na chom lang lang in ka sei leng cha ka um sunga chun media, newspaper, suno e kimupi um, ahung khi aku ji yun, ko yo se vang chu ka welcome tapo. Alai cha hin, Meitei ho social scientist ati uva, Meitei ho asun pen u, Danabir Laishram. Ama hin, ita banga ka meeting na ho uva, seminar na ho uva, ka kinel ji uva. Ama na sei chu, Kuki ho vai nunga ho na hi ve ti. Ahi nai sai po. Ne he nom a hile, vannoi leiset na. Tuilong kiti mun dang am la vang ke po. Hiche i gam uva tuilong hi. Ka pu gang ma na kimansa na hi. Mihem le sahem um khom lai a kipatna, hiche ka mai cheng ho chu keiho kei ve ta. Ole hiche ho chu ka sei le, seminar tabang kit tan tin, sei da ta te. Ale, hiche pa chun ipi sei em tu chunga hi. Meitei ho, bol lou ding na bol tauve. Iti lou Kuki ho nana kidoupi mo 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 ho. Nahon kidoupi lou leu chun ni Thadou le Kuki a kisa ding dimsa na um sa. Naho se chun na ya da ve no to na kidou a. Amaho kidou ding lai chun no na la pi on tu. Amaho a kipum khat lou tauve. Adi e na. Chule, kichom sei na ka sei he po. Amaho to, amaho Lipuna lamkai pa jeng jong khun. Hey, oh, thank you. Good news kiti che chu. Amaho, Meitei Lipuna lamkai pa jeng jong khun ipi sei em. I galbolna uva, Vaiphei, Hmar, Paite, ina pansah u hi i bol khel tauve. Amaho, ana khel le hen. A Thadou Kuki ho mai mai kibol le, kijou din tun. Eiho, ahi tia pang khom lou ho, i pan khom sah tauve. Amaho sei sei ka sei ho. Tam khom. Ito jong chu, Pathen in eiho dinga, aphalam a eigot pi na hin sa mo. Ale, hiche hin, Kuki nampi taona tia lamkai hon deisah tah a hin kounau ahi, keiman chaksahna chu ka pan masahna pen te, tu masanga jong kana panna jong kei a kona. Tu thah a kahung panna masah pen ahi. Hiche chun, sopipa Hemlun koma, Kuki nampi taona nati din, na tao man dan u la ka dei pon. Na taona man dan u mong u ka dei pon. Hia chu speaker in vang nei kou da ta. Hung pong e ka ti. Ahipoi, hia po hung in lang. Na dei dan u chu i sei di hom. Cha chu ka ga chi na na. Ale, taona ti din tulai tah hi, Kuki te i hatah pet lai tah u hi. Ahivanga la, i taona hi, Pathen lah thei doh la, i sa nom na, ti vang, kingaito ngai ka sa. Avetsahna khat hin, hiche lang hi ka hung lhun na, Damdei, ka nu lam te in a ka kinga a. Ale cha hin, hilang hi ka hung lhung tai ti he pha na ven, interview eibolpi ding hi, phone hung bol so so ding. Thusei them lou. Mi ja ra ding khat jong kisei doh khan ten ka ti. Ka nom pon. Ale, Karan Thapar in, ale nin ka phone number jong ana pe nei, ama tah in kou pe nei le. Ka da thei tapon. Tarik 6 ni a chun Karan Thapar toh interview ka bol uve. Ale hiche ka kihouna uva ken ka sei chu. A thusim hoi chu themkhat ka sei na. Alam a nei doh chu. Ale tu hin. Alampi um hen na hile, na in a chun, na che kit dem, ata. Ka che kit nge he dong kan. Keima pa tai. Ka ti. Ale, nang lunggel a, Meitei ho hi iti na mu ham, ka sopi ho hi mu kula. Ajeh chu, ken ka sei hilou pi, masanga na kisun. Grierson in ana sei. Grierson ana sutna chun Manipur a hin jat ni um e, jat khat chu Naga ho ahin, jat khat chu Kuki Chin ho ahin, Kuki Chin lah a khangtou pen chu Meitei ho ahi. Hiche ding ho chu ka sopi ho ahi. Paolham a kibahna ka nei. Chonlakhan jong kibahna ka nei. Hiho chu ka sei. Ale tuna mon eiti bol vang ti chu ka sei. Ale Meitei ho chunga na lunghang am? Meitei jouse agilou ahipoi. Meitei jouse apha tah tah um uve. Ahinla kengoi vom na, black sheep. Amaho suhset jeh a, amaho bolset jeh a hichan ka lhun u ahi. Ale amaho chu na ngaidam dem? Ka ngaidam sa e. Ka ngaidam sa e, Pakai lhacha kei, ka ngaidam sa e. Tiho chu ka sei in ahile, hiche chu WhatsApp ma mipi pa ma hung kithethang in ahile, eimi ho kola lhakai tong bang yen ta, na mai. Angai ma dan dan u chu kati ipi pe eisei khum ta. Jat jat a eisei khum u, thadoh ding ahi ti loi loi. Chule melse tah tah eihou loi jong um. Ahinla, ken vang, ka chapan, "He pa, hitobang tah in na nel kal ta le, ajole, ana lung ka hang kha nate," ati. Ka lunghang poi, Christian hijong leu, Jesu gimnam ja lou lai ho nasei u ahi. Jesu gimnam ja hon vang chu sei pouve. Hitin ka donbutna ahi in. Ale, eidem ho chu, ajou jeng a jong chu, ka naonun phone hung bol in, ama jong refugee in Kangpokpi um ahi. He o, na gache le, thusei dinga mi nakou le, mi ngainom nom ding hin sei tu. Kei eikou hi, mi ngainom ding sei a eikou u ahi lou pi chu. Pathen in eithuvailhah u chu sei dinga kache ahi. Mi ngainom ding ho lah a che kahi poi. Ale phante nati ti hung sei tu. Amahon tuchung jenga Karan Thapar toh na kihouna chu, ama ji, aji acha min rape bol le, ahutin a-rape, ati. Hiche sei ho. Chule, ka gasei nom chu, tuchung boiya hi athi masapen chu kei ka tupa. Ka tupa min Mangkholam ahin, Mangkholam Lamneikam. Ka u nu chapa, ama chu athi masapen ahi, i boina. Ka tupa ngoi ngoi ahi vanga athi nia ka che thei lou ahitai, boi jeh a. Ka vou jong na lou ahipoi, ana thou. Ahinla, ipi kisei ding ham, boina neilhun khum ji ati. Aban kitna, ajou a kasei, ka chanu, Boinu. Hahsatah in nakisahdoh u. Ka tupa thi ni mama chu, tarik 4 nia kihal a. Ahivang ka kipah chu, ka chanu, ache man lou pa chu ka kipah in Pathen ka thangvah e. Aban kitna, June tarik 1 nia chu, Tangkhul ho khat in phone hung bol in, Oja, na lou Meitei ho nakhoi tauve. Numei lou seh o, ilou ipa tale, ineh, icha imuna lou, tua Meitei hon eikhoi u, ihet lou eikhoipeh u chu, na thou ahi. Ka loinu, numo asa, atave na lah akalo jeng in. Ken kasei chu, kum bula Pakai in eilhamonna chu ipi ham? Twi lah a che jongle chun, twi nachup lou ding. Mei lah a che jongle, mei kah lou ding. Hiche chu hi, ivo lai toh chu ilunggim ding ham? Pathen phatsah ahile, imu kit thouthou ding ahi. Nupi khat hin, hiche chu kituh in phone hung bol in, He pu, kaholung uva, ka lou chu Meitei hon akikhoi tauve. Lunggim hih in, amahon khoi hih leu, khoi louva lousetna um ding ta chu. Hijeh chun akhoi chu khoisah inlang, Boi, hiti boi boi jeng ding ahipon, changat phat don khu le, athu hung dai intin, chen natin, ama koma chun kipa thu sei in natin, kalou lho louva um ding lai nana lhoh uvin, chang nana tu in, hijeh chun kakipah lheh jenge, nalousan kilah inlang, tin napeh ding dol chu pele chu nahi jenge, tin kalhamon. Chule, hitobang boina hi, ama ji ama cha thi le, eikiti ne, tu chungse ahipon, Kuki Naga boina hi jeng jong chun. Chamna thusei a, kana lhai le le na hile, Kuki lang jong eiding mo, Naga lang jong eiding mo, Naga jong hit list a ine ko yo, number 4 na kahi. Hitobang a chu kana um ahi in, ahivang ila, i kikhopna vei kana sei in tan, Mao gehna mi kailha uva, kithat kithat jeng vang chu, ka vo jong na thou vai. Hia chu MBC ten, Festival of Peace ati uva, Mao a hung gon uva, ka bepa Reverend Doctor Hongam thusei dinga kou le, i gon lang uvin che hi nati uva, hung ngam tapon, kei hung kou. Hia, cham thusei chu kon ja nom le ja da le, ka hung de tin, ka ga sei. Pathen in kidang tah in eimangcha, pulpit na kadin pehna chu kalhi jong soh chu. Ajeh chu Mao khu camp kahabolna pen hi chu. Camp kahabolna pen a mi kikailhahna hi chu kapona thou hi. Hilai a kahung a, pate camp, nute camp, khanglai camp ibol chu, hitobang a kikailhahna dinga hi, mi thana dinga camp ibol ham kati. Hita chu, ajing kah a ka toukhomna uva, upa khat, gentleman ahin, akisem dan chu, mi thupi thim ahin, ajakha ho, ajakhasa ho dingin kave sei inte. Ahung ding dan table a chum in, NSCN-IM hon, hung uva hilai a mi atha, amo se po Mao te kahi uvam? Tunia konin Mao gehna, mi akikailhahna kithatna ti na ja lou diu ahitai, ta table hung chum mai po u ye nge. Pathen ka thangvah e. Hiche ka ga sei lona pen chu. Han angai. Pathen sun angai. Hiche chun, i lamkai, i gol ho ka simona ka sei po. Amahon ka bepa gih uva ache lou banga chu kei jong kichang lang, ana che da le, mi ijat in thi be nalai de. Chule, hangsan tah a pan la, hiche Mao upa pu, table hung chum jeng pa, decision ala chu. Tunia konin Mao gam a, hilai mun a, mi kikailha kithat kit lou ding tai ta, table chu chu man tam ta. Ama lunghang tah a table chu min ka mang Pathen koma kipa thu ka sei. Hia chu pan la angai e kati. Pan la angai e. Hangsan angai e. Eima ngol a ding thu kati ahipon. Pakai sun a. Hia chu, tu chunga ka panna pen, ka kisunna pen chu, ka nu in jong Bible chang asimna asim jing. Pakai ging geiya um ho chu, akimvel uva vantil in ngahmun asan, ahuhdoh e, ka munpi dan dan chu. Amun a ka munpi e. Ahile, Reverend, amin vang sei da tang kate. Hiche chu ka ga sei khum a ahile, dih vang chu dihna chu ahivanga, ati kit. Adih e nati le, ahivanga pa chu sei be da tan. Ngainom dinga, Pathen Bible eiseipeh poi, man dinga, eiseipeh u ahi. Pathen Bible in eitep peh ding ahi chu, chu ka tahsan a ka um ahin, hiche chu Pathen, hibang tah a, thu eitep pa chun, atutep anit lou le ama thu ahi, ken vang ka tahsan a ka um e. Hia chu, ipi ngolna chu chanchan na um ham, eiho? Kei vang ka ngol chu ka chi jeh a pon, ama ka sun jeh a ka um. Athutep ka tahsan e. Iti chan a athutep thon ngai lou tia, la jong i sa u ahi. Hia chun, sei sao louvin, ka ga sei be kit nom chu, atao dinga i hung u ahi. Ken, Karan Thapar toh ka kihouna uva, Meitei ho, hitobanga, ka in ka lou val ho, ka ngaidam e, kati chu, nam pumpi khel a ka sei jong ahipoi, kei a ka kisei. Eiho jouse thalheng a ka sei lou pi chu. Kei a dinga ka kisei chu. Akisan lou lam ho ahi chu. Ahile hiche chu, ei lunghan pukhum a, paose, musu ho. Hitoh thusei chu ka ga ngaito ahile. O, ka tao, ka tao, ka tao, i ti vang uve. Pathen in asan thei uva, ihi lai uve. Ti muna khat. Hetchetna khat kanei. Ipi jeh inem, kei seh ahipoi. Pakai Jesu tah in asei. Nangho, mi khansetna, mi gitlouna, na ngaidam lou ahile, vana na Pa vin jong nangho a ngaidam lou ding ahi ti chu. Pathen ngaidamna changa Pakai a kinem a i tao u hile vang, ibol a i sanpeh lou ding ham. Tuni chan geiya hi, Pathen in vang an, ei lungset uva, ei huh u chu. Phatah a ei huh beh u chu. Ei huh beh dan hi ka vet na hile, mombati khat i vah a hile, hui in a hung sem beh lou ni ding a khut na i chan dong a ei chan chu. Ahivang ala, panpi tah ba ei panpi lou pi u chu. Oh, no, okay, poi. Panpi ding bang tah ei panpi pouve. Meilhei hon ei thagam diu vang an, ei phal poi. A lungsetna jal in, ei venbit nalai uve. Ipi jeh ina, ipi jeh pen a, Pathen in, eiho huhna dinga, pan nasatah a, alah lou ham. Ama lung i holna a um hih lai in. Ama lung i holna a um lou dan chu, a vetsahna khat na, tuni chan geiya, hibang gal kitoh ta, a thi a mang jong ki um ta, i in a, lou i a dei kihal ha peh ta, ahivang ila, i lungput uva. Datmo um nalai. WhatsApp vel a message i kithot ho jong. Ajija um lou lai. Chule, hita tao ding a hung khom na va, Meitei ho thi ni ding a kitao nalai. Nei ti lou ha, ka melmate Meitei ho hi, that gam kei in. Hita chu i tao ding. Pakai Jesu in vang an, na melmate phatthei boh un, amaho taopeh in ei ti ma chu na. Ale, Pakai Jesu ama tah in, ipi sei em. Matthew, bung 5, chang 23. Maicham a thilto dinga na hung ahile, maicham phung na lhun lhun le, in langa, na kilungnop mopi koi um ga ngaito un lang. Ana na kilungnop mopi mi um ahile, maicham phunga, na maicham to ding chu dalhan lang, lhai kit in lang ati chu ona. Kei sei hilou pi chu, Jesu sei hi chu. Ga sim in kate. Pakai Jesu tah in asei ahi. Hijeh chun, maicham phunga, maicham muna thilto ding na choi a, na hung teng le, na sopi na chunga alunghimona na hetdoh a ahile, na thilto ding chu maicham koma chun dalhan lang che, na sopi chutoh ga kicham masa, chujou le hung in na thilto ding chu toh in. Na hepa chu lampia na chekhompi pet in, kichampi, achuti lou le, na hepa thutan vaihom henga, hung pelut in natin, thutan vaihom chun, sotto le ho khut a na pehdoh ding. Chindi tamtah na le, chuti tam. Hiche chu ahi. Tua, atao dinga hung ho, ka sopite ho. Mi toh i kilungnop mo nau ya na mang. Meitei ho keu se elo dang ya. Hitoh chu i ngaidam u hinam. Meitei ho, ei that ei man ho, i ngaidam u hinam. I ngaidam uva, amaho i taopeh uva ahile. Bible sei, aluchung uva, mei-am i koi u ti chu na. Hiche chu hi ding ahin tun, mun dang dang a jong ka thuseina ka sei ni khat chu. Gollhang ho kom, volunteer ho kom a jong. Defense chu bol lou thei ahipoi, defense. I bol ding mong u hi, offensive vang, i bol lou hel ding u. Mi bulu, mi tha kiti chu, i bol lou hel ding u ahi. Hijeh chun gollhang ho, i ham ti khat na defensive na bol nauva hi, na melmateu chu, na khut uva, na mat kha uva jong le, tha ngai poi, na tha lou hel ding u ahi. Nang hi Pathen lim le mel pua kisem mihem nahi in, nahina nakihet lou jeh a keiho eithat dinga hung nahi in, keihon vang nang kalungset ve, katha lou diu ahi. Chen lang in lama kile kit in lang. Thilpha bol jo ta. Tin sol kit ji leu hen. Hiche chu gal jo na len ta. Chuti ahile, aman jong i umdan hung mun tin, aphu chu eila peh ta ve ta. Eihon Pathen kingah ji ngap lou. Hiche chu ka ngaidan kasei ji o. Hiche chu ahi in, ahi chu mei loi. Kilanpi dinga vang an hoiya, i nai sai lou pi uva chu mi jong amaho tam jo, aching athem jong tam jo, hiche chungchon a chu amaho government toh pang hi nalai, eiho vang MP khat jong kinei lou, ipi kisunpi di vang amaho toh kidou na dinga. A tui le song kitat to tabang ihiu chu. Pathen in eihuh jeh uva eitha gam lou na na bou chu. Achuti ahile, i koma hi Pathen lunghol in um u te. Pathen lunghol u te. Amaho chunga ngaidam thu kasei ahile, atha doh de hei ti ho jong chun. Pathen thu ana he leu, hiti ho chu asei lou hel ding ahi. Amaho hiche sei asei leu a chu, tha doh dia ta, kasei ipem, thusei tah tah, kachunga sun ho, kalung ahang pon, kasei chu hi nge, Jesu, Christian kahi ti jongle, Jesu gimnam helou lai ho hi ati. Hiche kalval a chu sei be ding kahe pon. Hijeh chun tuna hung ho jong hin, hitia chu Pakai anga kipumpeh dinga i hung u hinam? Tu chunga mi ijat a jam vanga, mi ijat in eiphin vanga, dettah a ka dinna a, Reverend ho hijongle, Reverend hijongle, ka umdan thu chu kasei ji ahile, a Christian hina chungchon uva, ama hina kihemil leuva, Pathen ho hon vang eipachat uvin, eitaopeh un, adang jousen vang ei oimo. Hiche koima seh kasimona kasei hipoi o, kamudan a kasei hi. Amaho chun hiche ti oimo chu, amaho chunga chu kalunghan ahipoi. Khohsahna jal, lungsetna jal a, Reverend Senior khat kinei khu min eithapi dem ti, ina jal a. Hiche ti kou hi ti kahen, kakipah in, ahile keima inner tah a vang an, ken vang ama kasun jeh a kaum ahi. Chule tao jong hi, keima taokhomna katao bep ahipoi. Kakimanchah jousea katao chu, lampi kajot jongle katao chu. Katoupeh jongle katao chu. Tao kiti le, hitia ga touva mitsinga, hitia bola tao bep, hoiche khu, hiche jeng khu taona ahipon, lampi jot pet na jong, hoilai um pet jongle, tao jing ding ahi in, hitia chu katao ahi keiva. Hichea chu tao dinga kaum ahi. Kagam le kanam dinga, tao dinga, Pathen bon dinga, hilaiya chu kaum ahin. Pathen kabopna ahin. I Chief Minister pa, migilou pa. Ama khu thatdoh jengin tin vang katao kapon. Pakai, chonset soh ahijeh in, agihlouna kihetdoh pon. Alungmit hahsah in lang. Agihlouna ho kihetdoh theina dingin. Ahinna in nangma naloupina sulangin, ti kataopeh peh jeng ahi. Ama seh katipoi. Arambai ho. Akoi hile. Chu dinga chu kataopeh ji ahi e. Hichun kasopite ho, defensive hi, defensive chu bol lou khoh ahi. Defensive chu ibol ding mong ahi. Ahivangin la ikhutna mi imat tengle, ama vang chu thalou ding, hilthei hil ding, pui thei. Kidelpehna, kikahpehna kithat chu chu mai ta. Itaona ho, iumchan ho, Pathen lungdei bang ahilou lai jeh a, Pathen in eihuh ding banga, eihuh theilou lai ahi, ti kamudan ahi. Editors Guild of India kiti, Report of the Fact-Finding Mission on Media's Reportage of the Ethnic Violence in Manipur, September 2nd. Hichea India sunglanga cover bol ho mi thum hung hung uva, thinglhang ho lah a jong ache uva, Meitei lah a jong ache uva, amahon a finding u, report ajih u hi kaga sim a ahile, Meitei ho themna umlou hi. Eiho a jeng, eiho a jeng. Ahile hiche amu phat uva, Manipur government in amaho chunga hi FIR case apan u. FIR case apan u chu Supreme Court in kiman thei ponte tia ahu. Ahile hiche sim a hile, CM Biren hi jail a hung um le kilom ta. Hichu tua vang na ithei mong ngai a. Ahia la, ipi hung ti kit ta. Amaho lah a chu apang lou khat hin, kei kajao poi tia complain abol. Hia chu, hiche case phat a Supreme Court in ala ding banga chu la thei talou. Koi kangoh am? Eiho kangoh. Itao diu banga itao lou jeh u, chule Christian hinkho ikiman ding banga ikiman lou jeh u. Meilhei ho ngaidam dam chu thadoh ding ti nalai. Hitobang chu ihi jeh uva hi, ichung uva action, mi eiho panpina action che ding jong ache ding banga che theilou a kala hi. Hichun kasopite ho, kasei sot thum tan. Kapohnat pen chu Pathen maihol ihiu le, Pathen dei bangin maihol ute. Pathen chu eiho deibolsah dingin taopou hitin. Aman adei bang tah a ichung uva vaihom a, alunghei a le imelma ho kona kona jong eihuhdoh dingin tao hite. Pathen chu ichung uva lunglhai tengle, Proverb bung 16 chang 7 khun ipi asei em? Mi khat chu achunga Pathen alunglhai tengle, amelmate jong akichamsah tai. Ibola hung pot louva hilai a chu naum jeng ham? Nang Imphal a naum jing jeh a imu diu jong kimu theilou, separate administration jong kimu theilou ding tahi. Hung pot loi tange ti ma chu tama tang. Ahile, ken kadong na chu, separate administration chu kei kahung doh jeh a imu diu ahipon, kahung doh lou jeh a imu lou diu ahipoi. Pathen in eipeh le imu diu ahi. Pathen in eipeh lou le imu lou hel diu ahi. Tun, gasei be leng, separate administration chu Pathen in eipeh diu ahin, Amit Shah kinepi pou tin. Narendra kinepi. Tua hi, eihon ikinepnau hi, Pathen a koi louva, Amit Shah le Narendra ikoi u chu. Hichu chu ahipoi. Ama khut um ahi. Ajeh chu Proverb bung 21, chang 1 khu ve leu hen. Lengpa lungsung chu tui dung tobang ahin, Pathen in adeina lam lam a lonsah ahi. Kei sei poi, Pathen ichung uva lunglhai ta ding hen. Pathen alunglhai louva ahile, separate administration jong chu mu leu hen, ithi nadiu. Ipi iti thi diu ham? Alamkai ding kichu akinah nalai ding. Amun ding kichu akinah nalai ding. Kipgen pa hi hilou ding, Haokip pa hilou ding ti tobang na joh a chu ikinah nalai ding. Ikithat nalai ding. Hichu point khat. Anina a, separate administration chu imu diu chu Naga ho nom lou e, Meitei ho nom lou e. Hichu chu imu poupou le, Naga hon vang an, hiche Kangpokpi lang Sadar Hills jong hi, keiho gam ahi ti chu. Hichu chu imu poupou le, amavang kona hung kipan uva ihung nosuh diu chu. Pathen ichung uva lunglhai lou le kati. Amahon amavang kona hung nosuh uvin tin, Meitei hon Sekmai a kona hung nosuh, hoilai um diu? Imalam u abinge kati ne chu. Pathen ichung uva lunglhai lou. Hiti separate administration mu ding mu lou ding chu politician ho ahin, kei sei ding jong ahipon, ahivang la, Pathen lungdei bang mi ihi louva ahile, imakho vang abinge ti vang. Hichu kasei ahi. Hijeh chun kasopite ho, tu chunga hilai muna tao dinga hung ho, Pathen maihol dinga hung ho, Pathen mai iholnauva hin, eiho jong Pathen kikhol to. Pathen toh kicham ta diu hite. Amitakip, mi khat cheh Pathen toh kicham ta diu hite. Pathen toh kicham teng ahile, itaona jong nom a chu. Katao teng le kataona Pathen in sang ti kahe chu. Tu chunga kaum jong chu Pathen in kaumpi nai e ti chu. Ahile, kigol hela, sepai hon jana eihung kaidoh jeng u. Hiche chu kathusei chu. Pathen in eija nom a kaum ahi e. Eija nom pa le, eikaidoh ho kihup tauve. Kei vang Pathen in um e tia kaum thu hi. Kei ti chu kalunggel dan ahi in. Hijeh chun kasopite ho, igentheinau vannoi pumpi in ahe. Meitei hon eibol eisiet dan ho jong vannoi pumpi in ahe. Ahinla, Pathen chu ichung uva lunglhai tahtah ahile, itup ho jong mu hite. Igentheinau jong hi, eiho dinga phatnan kile hite. Hiche chu hilou ahile, igentheinau chung chon hin, igenthei be cheh ding ahi. Hiche chu Pathen lekhabun jong asei. Pathen in phatthei boh ta.